Enga itsï kurhani jaka íni uandakua jatsakutarakua jimbo, enga arhikorhekani Juchári Uinápekua, ka jimini isï kurhaakorhexaka enga tsïmini míyukuechani jimbo, 98.5 FM. Ka iámendu para tsïma jiniani pálikuani jaka, tsïmanchisï axakuani jaka ma k'éri k'éri ma uandajperatku para tsïma, tsïmani jiniani jaka erokorheni eska kurhaakorheaka no hasta jiniani, ka ísï erokaparini juchajti eska ísï uakani. Máru adiruteru ka uénakachi xáni transmitirini jimini internetu jimbo para cha iámendu cha jiniani jaka cha eska na ambuakani ya kurhani jarhani no pirekuechani ambe, o ixu uandajperatechani ambe, ka ísï tu tamuncha uandajperata axani ixu chárhiantani jauakani. Péchka axakuani ma je k'éri ma uandajperatku para tsïmini Efraín Arredondo, Freddy García, Venancio Medina, Baldo Yepes, Lorenzo León, Chicaca, Santiago Luz, ka para tata Javier Meapeti, que está ahí en Louisville, Kentucky, también para Joel Barajas, David Domínguez, que también están por ahí. Máteru ísï para néski, Dagoberto Tzintzún Medina, ka máteru para Diego Tzintzún Morales, es Morales, no Medina. Dagoberto Tzintzún Morales ka Diego Tzintzún Morales. Ka máteru inde para Ernesto Manríquez, ka para iámendu tsïmini juchari píchpiricha, tsïmini jiniaka asa janapuecha, tsïmini jiniani jarhasti, nani iskiriu, arhikorhekani Indianápolis, ísï erokaparini no eskatsï iámenduecha sési nitamakorheni jaka cha jini examani jaka, ka eskatsï no mírikurhiaka no eskatsïni ixu jirinhantasïnga ísteru ma, ka méntkuksïni p'irasïnga míani jarhani. Ka este, menisïchi jámkunia, ísï erokaparini no eskatsï kurhauaka, ka uénaska transmitirikorheni internetu jimbo meni eskatsï cha kurhani jauaka no, ka ísïtsï participarini jauaka ixu. Uandajperata axani jarhani, no, pirekuatsani kurhani jarhani, indechesï uéjparatichi. Niáraaka hasta jini esisï. Jimini chkáneri pakarata uandajperatku para cha.